Jangan lupa subscribe-nya semua. Oh, curhat nih. Oh, curhat nih. Panak né, panak saja tu. Dong. Panak né, dong. Oh, yang dia. Eh? Eh? Nak kéngkén tumben penyeruané cemat-kecemiat mara pesu? Eh, Meman. Eh, oh. Nang nyén aja Meman sing cocok, nah. Cemat-kecemiat. Wih, Prajani, eh, Meman. Nang nyén kau. Gadong. Nah, apa tu kegeriap-geriapan? Apa kuangan, ah? Omonian kan terus hidup. Kok jadi tadi penyeruan? Kuala gajah terus omonian. Neken ke bang ramo, eh. Asal ongkos ojék kan kuangan. Wih. Oh, maka masalah gaji. Man, memang dini kéngké. Pules begratis, makan begratis. Gaji patut maan suba. Oh, maan. Maan? Maan gaji. Bilang maan gaji, bilang maan gaji. Maan bilang minggu melahang piring dadua. Piringé belah. Piring tu kadang memang cang maan ngidih. Belah nak meli masih piring. Piringé pongék-pongék tu lelima tu masih anu. Man, cara jani apa ke keadaan gratis? Oh, aja kéto. Tu piringé sing kanggo-kanggo tu. Ai ngabaté ngajiang. Mana? Eh, pokokné kéné nah. Titiang ka mau pamit uling dini. Kak Ijau. Kal ngalih pengalaman kerja. Adi kal ngalih pengalaman kerja. Oh. Kata aja lilit motor kasih. Jom dan Ijau kal ngalih pengalaman kerja. Bang lah kemampuan nang biang betul kau kini. Kemampuan, kemampuan. Pokokné titiang kal ngalih, ngalih gaé lu. Wala pang énggal maan pis. Dija ada unduk nang ngalih gaé aluh pang maan pipis. Asal ba magaé berat, mara maan pipis. Ah, ton ada kéto. Om, yan dadi pregina kéto. Apa kadung? Ah? Kaditu. Ngigal. Terus bang pis. Kan maan pis prejani. Oh, pang maan prejani. Kosong cara dini, bulan. Berat tu gaji. Kayang né. Man biasané, sing langsung bang pis yén ngigal. Oh, yén ngigal tu. Lah. Tinggal. Ah, ya, yén ngigal bang pis né, oh, koper-koper tu. Wih, oh, koper maan pis. Dan maksudné koper-koper, oh, anu kirim mo. Koper-koper né, né di umah cenik tu koper-koper gitu. Aduh, aduh. Adi kebetulan. Morén, makiré ngigal, terik bunguté malu. Apa tu? Lilutan. Koper, koper, tok. Bang langsung ada koper gitu. Jangan. Kéngkén? Morén, bang pipis. Bakéto jelapang kamu si umah cenik tu. Koper, koper tu. Transfer gitu, nah. Oh, transfer. Umah cenik, ada nak WC. Kéné ATM, adané tu. Terus. Kena dia nintlék, lu sing léklék-léklék. Ngapa léklék, Mon? Aku kal nolék kain belék, kal anggén Man. Jadi pang prejani maan pis gitu. Oh, man diang, diang. Ah, artinya. Ngigal, ngigal. Oh, ngigal apa dék, no? Oh, anu apa? Oh, arja, ngigal arja. Ngigal arja. Arja. Oh, biasa. Biasa. Beliau masih generasi. Ah, ngigal topéng, biasa. Bisa ngigal topéng? Apa, cak inan tu yang. Inan apa, inan pules, eh? Anu, ngetopéng wani ada. Wani ada. Rangda wani ada. Ada. Celuluk ada. Ah, celuluk. Barong, barong, barong. Nah, barong né. Barong apa? Sing ada barong luh, Nén. Oh, jadi sekarang pakaian ada barong luh. Bapang barong muani. Jani bapang barong luh, jani. Barong luh. Oh. Men ajak dadua dadi apa né? Nah, tiang Perdéwa dadi nasné. Apa adané nas barong tu? Punggalné. Punggalné. Dia dadi ikutné. Oh, gitu. Kat cenik kan nak long ya tadi. Saget uliané nyén Pak Kadis ngupah tukang bapang luh. Soalé bungut barong luh misalnya. Apa bungut barong? Dopo. Eh, apa? Sing dopo adané. Apa adan tu? Tebal. Sama. Nah, barong, barong. Memang kalau di ikut? Kita di ikut. Dori dong maksudnya. Dori ya? Ah, nah. Mana? Kita barong ya, kita barong. Cek, paling panas basang, gitu. Adi, adi kamu dong ngalih bungut barong. Dong, jadi prut, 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 prut. Mana? Mungkin. Kayaknya di dong memang nih. Anu, boya. Udah di ikut si duri, oyong ikut, eh. Adi. Udah ke muka. Oh, angkal ikutnya ke muka. Hah? Barong kan barong wani harus ikutnya di muka. Oh, yang barong wani. Man, rago kan nak barong luh nih. Yang barong luh, pungalannya beten. Aku dah barong luh misi pungalan. Barong luh, eh? Hah? Aduh, nama. Wah, ya. Nese. Ah. Ada bense. Ijo tuh. Ada aja. Penggunane pada len. Oh, yen pungalane ijo. Angon ngamik. Pungalane beten. Angon ngamuk. Apa amuk? Bisa Satpol PP amuk kan? Adi ngamuk Satpol PP. Soalnya Satpol PP ngejuk-ngejuk nak ngamuk, nah. Aja udah ngawang-ngawang. Yang udah di ikut duri nak ngoyong nak i. Ampun. Wah, aja tadi mesti magisi di ikut, eh. Tapi koordinasi nak antara penari di muka jadi belakang. Tuh, petawang ikutnya malu, nasa saya ke muka lakuang. Oh, jadi nasa perintah memang orang magisi dah. Tadi nas barong sing bisa. Iya, iya, pelih ben lawan. Dua kong ikutnya, dadene ikutnya gisi dengan ibadah ke muka, barongnya, nasnya. Bukan, nah, aku, nah. Oh, gitu. Oh. Nah, berkawan aja gitu, mana insaknya nasi ikutnya nasi. Aja yang lega, eh, saja. Raup, raup. Ah, ngajak ke mabalih barong. Oh, berarti lain barong. Barong konco kan ada, ada yang mabalih barong. Ada, ada barong dulu. Ih. Baik. Aduh, bangke maong deh kau. Kabar bangke nasi kan. Eh, kamu benar. Nu masih. Dingeh ordo, ah. Anak pi. Nah, orang mau meringkas. Adi ben hidup. Itu masih ngerti. Aneh tapi nyata. Oh, gitu. Baik. Eh, Ra. Iya. Ngoyong ya. Bayangnya tuh. Iki mara nepuk kendemu. Ikut barong kenyil. Mara kan sing sikut. Malah deh. Ini mana kurenan mare. Nggih. Wani apa tak kabeh. Woi. Bapak Istri, medlatan lo ngajan. Nggih. Cara bintang film. Nya. Ade ben selamat. Oh, ini di Jakarta tuh? Bungutne keping sing nyak ngep. Oh, cibing. Sing gitu ya di Bali wayah nih. Bayan, bayan. Pereratu, pereratu liu lah banyak. Bungut nih, bungut nih. Nah, hah? Udah kewah. Sing, adi ini len pemain dramanya sih. Hah? Hah? Adi sing mau jujuk gitu. Hah? Pada. Gua mau jujuk nih. Sing, maksud lo? Sing ada anak entut majeriji. Sombong ya si entut majeriji sing ini sing perjalanan. Tuh, aduh, lu gitu. Iya. Calon mimi nomor 2. Eh, adi Gustin, cai ini kayak gini dong, Ji. Ya. Daerah tuh, yang ketiga, paling meliang penganggo, ya. Penganggo, ya. Wih. Penganggo balik. Hah? Iya. Aduh, penganggo balik, kayak gitu, Suci. Mana saya penganggoin balik ini karena sakap kan sing anu lah. Penganggoan balik. Aja ini kan pengantinnya malu nang kasung, dia balik, malu nang payas. Oh, iya, nya. Ini yang desnya balik kan, mau payas. Bu, ya mau payas balik, ya menek sih ke beli langit dah. Dia menek. Nah, weh. Matengken. Weh. Hah? Kemudian lo, kemudian. Nah, udah ya. Cara ngawangnya nih kita duluan nih. Udah. Apa aja ada nggak dong? Udah. Hah? Lo ini Ngudiang, ngudiang. Ngudiang. Ajak ke ngae uban legu, uban bulenan. Apa tuh? Telpang. Ya namanya kudang meter lah ne. Ini kudang meter mirip. Sing dawanin, sing. Bani korban. Kang, kayak apa? Oh, kalau nggak. Ya nang baju. Ini ada nak. Ah, kainnya nak jadiin sutra yangnya. Oh. Yen turun sing yangnya. Niki khususan niki kainnya. Maling. Apa, apa? Kase, kase. Ada kase. Ada, nah. Aing tak mudah. Oke, kan itu, kan. Hah? Napi anune senenge? Oh, long dress. Long dress, kata long dress. Eh, atas bawah. Oh, atas bawah. Oh, atas bawah. Oke lah. Nah, coba, coba. Eh, kan nih. Berarti kan dia gini? Oke. Oh. Oh. Wow. Sikut. Wih. Apa penyikut tali rapia? Tali rapia. Mau apa kesikut nih? Oh. Oh. Mungkin nih. Aduh, nyonjang. Aduh, Nadine. Malah kesempatan. Si gantut baju cara baju duping. Oh. Rame minggir. Lambe, lambe pendek. Lambe pendek. Lengan malu. Ah, lengan, lengan. Lengan. Nih. Apa niki, apa niki? Sing demen ya. Cara patung GWK-ne. Ya namanya. Nah, pendek. Lantangan. Tuh, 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 tak gelang. Tak gelang. Ini aja sedang-sedang kan. Ah, betul. Tulis, ah. Kudang meter? Nggih, nggih. Gue ingat orangnya 76. Oh, oh, dan perlu nulis sampun mesot. Panjang di depan. Panjang nih. Bawah, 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 yang bawah, bawah, jangan menang. Bawah, bawah. Bawah, lambe yang pendek. Putih amat, putih amat ini. Putih amat. Sebelah ini seritin ukur. Apa, Pak? Bang? Ungut, Ji. Mana? Aman, nggih, Ji. Dadang oman sih ukur. Beli perak. Masa itu aku istri kan? Memang kan apa baju? Oh. Sikut ya, memang dia. Sikut, sikut. Oh. Sikut. Sikut. Wah, nyikut niki. Aji. Ayo, ikut, wah. Kulitnya keriput. Sing, belangin, bentang. Kan keriput kan dini, kan itu. Sama lah, ukurnya banyak liner. Pulas, pulas, pulas. Ah, ada pulas. Yang sing pulas, ukur. Lala lele ya. Oh. Lasa lese. Punya, punya pas. Punya pas. Arab aja nih, Arab. Main, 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 main. Oh, main. Ah? Eh, ngeruk aja kelot, nah. Ah, aja kelot. Kene, kene. Aduh, ngoyone nak semplot ban pulas. Aduh. Cara helikopter. Asal jopok, jete tegak malonan. Aduh, nak ngentot, cang. Nah, nah, bang, bang, bang. Ah, dia jopok aja kene, anggo muni. Eh, saya nggak tahu. Pulas. Ah, ya. Gini, nah. Lesarang kata lesarang. Oh, oh. Limun lah sarang, limun lah sarang. Len dini nae, len dini. Nak ukur. Ah, ati kan dulu sama semua. Len dini nang ukur. Lawak. Ini kan aja ukur. Nang ukur. Ukur, ukur. Cang sing nawang nang ukur, bani ada cewek bulat terpaksa ja. Pang keluar kan cang hidup. Ayo, ayo, Neng. Ayo lu. Meter tengah. Meter tengah. Lebarnya, lebarnya. Bebek pulas nih. Bebek, bebek, nah, nah, yang penting kan maan baju, jangan. Ah, baju, Man. Oh, nah, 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 nah. Lima dini, jang lima. Ini gini. Pang pas. Udah tuh, 80. Pesan. Nah, nah. Orena. Lantang 2 meter. Hah? Lebar 20. Oh, pesan baju? Sing. Hah? Keropak. Keropak apa? Keropak apa? Aduh, ini bawa berdua-dua, mabet. Aduh. Wah, berengket, mabet. Aduh, bin pidan bin. Amun sing ada kesempatan PKB, sing maan ngalih gaé. Woi, Era, maksudnya naik gerobak apa? Gerobak bangké. Nah, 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 nah. Nah, nah. Nah. Dong aéng sombong cié. Mara cang tua kéné. Dong anggap-anggap remeh kan cang. Iya, kan. Ngadén ci maluan. Eh, ayo, ayo, ayo. Maluan ngadén ci. Bang, payah pada bahasa apa, Bang? Nyuhé wayah kadén ci kal bangka. Kadén ci nyuhé malu wayah kadén ci kal. Yo, ini pencipta. Nak maluan. Maluan ci ké bangka. Iya, nah, nih. Enak, enak, enak. Kadén ci barang apa cang né? Hah? Kadén ci barang apa? Barang, aku tawarnya barang rongsokan. Barang rongsokan, barang rongsokan. Nah, sombongan awak terlupa kok. Terlupa. Kadang karuan, kadang karuan, mau itu, kalau lupa, kalau apa mau? Apa mau? Siap. Oh, ya. Ulung ané gedé-gedé gini, Bu. Tapi mana yang sedek dulu pakai. Eh, bedikin mamunyi, nah. Wah, karuan ané tua-tua kéné kal mati malunan. Karuan buah nyuhé kal né tua kal ulung malunan kadén ci. Kon rapiné ulung. Bisa malunan buah poh ulung. Diumpang ada buah poh ada nyuh. Wah, sampai punya nyuh mesti punya poh, Bang. Semua bisa dia beli. Enak sama yang. Mana ada buah? Oh, masa itu macam-macam. Ada apa betul lalu tu? Satu orang kan. Eh, ané kena betul. Abang betul. Eh, ngoyak kéngkén né. Aduh, Aji. Aduh, ganteng untuk aja, cang. Nyajang, nyajang pesan kolot ci. Omong tu pesan gelai. Yo san legenda né, Aji. Nidik legenda ci kita. Mula bikas parek uli mula cerai san makejang mula. Hei. Jangan, Aji. Dong kanti ko kéné tingkah parekné. Aduh, sakit banget. Uang gitu ya. Uang. Kanti nyakitang bangkiang dong Aji Granong. Aji Granong. Mamitang lugra titiang ring palungguh Aji. Weh. Untuk saya minum, Aji. Minum, Aji. Ini pernikahan itu. Yén gelah dadi maji ci sing dadi maji. Sing dadi maji, Aji, yén gelah dadi maji, aji kuda? Ning, dong kanti ko kéné tingkah parekan déwané panak kenatén déwané. Kéngkén unduké sing sang déwa tan nguren parekan. Yén dados keles rasa cangkem tiangé, Aji. Nuturin ipun makatiga niki mana ngrereh yadi kal ajak titiang mapitungan unduk hidup tiangé. Anggén Aji oka. Sampun pesan titiang pantun nglegenang tur ring tekan teka kéngkén pamargin ipun. Déwa selengah. Wetawang parekan. Ratu Bakul Lingsir. Ratu Bakul Lingsir. Ketang-ketang boyang apa yang ngalang buangnya bisu. Saja déwa ngeraos kéto. Kan Aji to. Kudang tiban tiang ngantiang-ngantiang baos Ajiné. Kayang kapan tiang sareng beli nikang semetonan titiang. Kayang mangkin sing ada. Apa hilang ke sana basang tiang. Iya, ya. Bahan tiang yang mau bosok dia parang. Aduh. Uli apa hilang sendal perak, Bang? Nggih, murah meriah, sida lah. Murah meriah. Oh, banci. Demen atin ci. Yén kadé perak, aja déwa bintang lekat, apa kelekat? Konyong belang bungkem. Pas perbaiki. Yén. Yén amun niki Déwi bawan Ajiné dikirim kudi. Pangkan ja baos seken aéng. Janjiné gedé. Kalau sing ada apa? Ing, nyén aké bani kapining Aji. Ratuné dini di waringin sungsang. Nyén ngelarang sanan ngeluh anesti anerang kanu Aji. Oh, gitu. Ampun, Kak Intan. Bukan ikan léak. Hah? Oh, sing ada apa? Ih, Druk, Druk, Druk. Mai laku, Druk. Panak léak berarakan. Ija ada panak léak. Bantu. Apa ada panak léak mapararakan? Paling-paling kemu ka peken ka Tapiané mabelanja. Léak bisa mabelanja, Beli. Mangkin sampun napi kayun Aji. Puniki anu, Aji, mangkin. Titiang wénten atur manah titiang ring Aji mangkin mapinunas duaning kedeh ipun yadi kadi puniki, ya titiang sampun ya. Kéna titiang ngrereh anak istri, kéna titiang nénten, kéna titiang maliang-liang, dan wénten manah titiang punapa-punapi. Mangkin sapuniki Aji iring mangkin kayunin. Yén Aji ngutus titiang sareng parek titiang jaga mamargi, ija titiang rereh, ija titiang madek, benjang titiang mamargi, Aji. Ing, yén undukné raos déwa kapin Aji. Elah. Elah pan Aji ngundukang. Sesai Aji ko kéto pragat elah. Aluh, elah. Elah sing ada. Ing, yén, yén patutné pangabih déwané Agung sepatut tangkil siji ya. Ipun pinaka klik tanem kang ngrehang yadi calon somah sapunika. Tunyén buin. Mulut waktuné sanget cager Aji menawi. Aji, dan becik ipun laut laut tadi. Iya, iya, bener, Mas. Pinakit rauh mangkin tiang matur ring Palungguh Cokor I Déwa. Sedeng becika Palungguh Cokor I Déwa sareng Ida Yana. Duaning puniki wénten telik sandin Palungguh Cokor I Déwa nguningang ring sikian titiang. Kocap para putra ring Amerta Buana sampun sami nilar puri, Ratu Agung. Gumanti wénten-wénten sios. Oh, ruruh tama puniki kemos. Kadén tiang nak nilar puri, kadén tiang nak kemping beli aku. Ratu Agung. Dong, inggih. Yén kéné unduké jalan. Yén kéné orén gelah. Agung belas nénéna. Pang sida to, Agung né ada di Amerta Buana. Pang sida mai. Pang sing wah. Bén gelah anak lah. Sedeng becika galah kadi mangkin. Iring cadak ring pawana. Ing, ini titiang, Aji. Para kejang-kejang. Ya, nang barang ya, Gung. Ini. Iring majalan, Gung. Iya, tadi dia kira. Bisa, dia yang dané, untuk pada, Gung. Paman. Inggih. Paman, Gung, kita lan majalan jadi. Lan adokang mangkin kawirian, Paman. Ngunut pasuécan ajin gelah. Ngelarang ané madan aji ukit panestian. Lantur jalan jani. Canda ya di pejalan. Malih pidan jagi titiang nyikna ya. Buat kawisayan titiang. Nah, pangkeda marep kanggo. Mai parekan cai. Titiang ngiring terus. Ngiring jani. Lantur pajalané dija ja teka né. Mai. Terus. Beli, saget éngkén-éngkén WA aja nggih. Wah, aéng to, Kén. Nggih, Cina ya, tumpuk kékén-kékén. Cina beli teko mai. Nggih. Boleh lagi. Tolong, ulangi, Yang ulangi. Pamit lagi. Pelan-pelan. Mama jalan. Ayo. Aduh, wah. Ini kirain masih apa nih? Ayo. Bang Edo, marah lu, Bang. Asal suba ngitungang gumi, yén beli mapinunas, napi nunas jak pramangkin srét. Jak misi kendangan. Kemudian Déwa mukong kéto kapén aji. Nang bener-bener bener. Jak mapinunas san mula kayun aji kén titiang sareng beli. Akuda Déwa dot ngalih mak muani. Hah? Besik. Dadua. Telu. 15 itu pernah dikalian. 15. 15, 15. 15. Adi, éngkén. Lengket pantiaké. 15. Siki kan kan. Apa sik kan konen karon misi mana di tiang salahnya cara 15. Baru-baru nih kan. Da Déwa sumandang saya. Pamekas sekondén belin Déwané teka mai, patut mula Déwa kencan aji malu. Kencan kudiang lagi. Yén aji guna-guna pang sida cekek kéték-kéték makan Déwané. Mana ning cekek kepanggih cokor Déwa? Kau dia enak kawisésa. Daging ini guna-guna. Panggih kau kudiang aji tiang mungkin. Bapaknya ngeragapan. Héi! Ngaung-ngaung. Cocok, cocok nih. Tunggalani dapé jani. Ada kakidang apa? Kok iki pesantian nih? Kapang sida cening menayang. Ngangan cangkemé malu. Wang, ngangan cangkem. Ngangan cangkemé. Yén nak pidan-pidan panglingsir Déwané, sepsep layah ajiné. Jak sakti. Wih, sepsep layah apa ben kadi pos aji gelek Déwa. Mangkin dia ngelang pos aji mangkin. Nah. Astagfirullahaladzim. Istighfar, istighfar. Aduh, memang. Adi, Adi. Mati lah jani. Adi mati. Ajin jangan TBC. Memang ngelang pos mau. Hah? Memang ngelang pos mau. Hah? Wong titiang ya cekek nyelolek. Begitu. Né, harus cokor jénggot. Dan tadi dia mau ke sing ngelang pos sih. Nang main malu. Wah! Enggak nih, pemadan puber makin bangkrut deh. Sengsen man mulang. Di anak padidi nagé cium aja. Nyén nagé mimang. Jadi yang aja dia tuh. Aden borin aja ngengangan cangkem Déwané. Aden kol bangok isih kok kencen kok isih. Paling kencang ngelang pos, aden kencang ngelang bakso. Wéh, en sing Déwa juari dini, lan-lan di puri lan. Udah gedong. Nah. Gedongan, nah. Eh, anguang, dong mau kecup. Nah. Angin. Main apa ini? Usang, usang. Ya, ya, ini. Apa ini? Tan saged panggihin tiang ring drika, kamiang munyin tiang ngendingan. Karena ten ngenah mirib tiang drika nggih, ten ngenah nggih. Oh, ngenah nggih. Oké, suksema, suksema. Gila, mungkin ngono. Aduh, Bagong. Kayang Palungguh Cokor Déwa, panggihin titiang. Sekadi bingar pisan, seneng pisan, menawi tegar kita pisan, kayun Palungguh Cokor Déwa, napi sané ngawinang Ratu Agung? Bibi. Ayo, titiang. Suka tanpa wali duka rasa kayun gelah ditambangan pekerjaan. Sané ngawinang? Adané gelah dini di pasraman Banyu Biru kairing ban bibi. Ngiringang sapamargan Ida Anaké Lingsir Ida Hyang Begawan. Ipun gelah. Yén pariundukan suécan Idané té kapining gelah. Rasa baat ben gelah lakar nampa nyuun. Asing runtuh baos Idané. Sat tirta sanjiwani nyusup di ragan gelah bibi. Asing pamargan Idané, sat sesuluh idup gelah bibi. Ratu Déwa Agung istri. Madaging pisan sekadi ucapan Palungguh Cokor Déwa punika Ratu Agung. Yaning kemanah antuk titiang. Wénten Ida Anaké Lingsir rasa punika Palungguh Cokor Déwa. Kalintang sayang pisan. Taler déwék sangkaning Palungguh Cokor Déwa, kalintang pawikan pisan, iringan pamargan Ida Lingsir pembelas niki pasraman Ratu Agung. Oh iya, sing ini. Anjir ya, Mas. Yang lu beda-beda. Tuti mawinan, setata girang. Liang, galang kayun gelah ada dini di pasraman ngiringang Ida Anaké Lingsir. Momo saja gelah mapinunas. Yén dadi dedunasang gelah. Pang sida kayang kawekas gelah ngiringang pamarganipun gelah dini di pasraman. Jejeh gelah kélangan Ida bibi. Ratu Déwa Agung. Napi malih Palungguh Cokor Déwa, pinaka putran Ida, ring titiang pinaka panyeroan, taler kalintang sayang pisan Ida Ratu Déwa Agung. Bibi, ayo titiang. Selat bibi ngiringang gelah mareraosan. Inggih. Engsap bibi kapining geginan. Parindikan jaga ngalih sekar punika? Tuah saja, Bibi. Ida Anaké Lingsir pacang nyurya séwana barengin gelah ngalih bunga, Bibi. Inggih, yaning asapunika, bakyan titiang iringang, ngiring durusang Ratu Agung. Yo, Bang. Awang kok ngosé, Pak? Nak ada pasraman Banyu Biru. Oh, Banyu Biru. Cak kawang to bosna. Oh, uning tiang. Oh, di situ. Ring Banyuwangi. Ring Banyuwangi. Jo, di Banyu Wates. Wates. Wih, Banyu Wates sing sampai Banyu Malo ya nggih. Betul apa sing nawang orang ben, nah ben ini memanggil takén-takén. Oh, pasti ring Ah, ini jadi pergi. Becik ya, Mbah Google takénin. Oh gitu. Google apa? Mana gitu? Google lah. Bisa membuka lah, Wak. Oke, ini. Gini, gini, gini. Ini madan pajalan ini, Wong. Yén suba kacunduk, tongos ané madan Banyu Biru tuh. Nyak saged nunas tamba, pang ada aturin idé beli gelah. Nggih. Tuh, kapertama dia bin besik nih. Oke. Apa? Oke. Sambil nunas aja. Oh, nggih. Main ini sepisan. Ya, yuk, main. Semuanya. Enggak, aku jalan. Woi, woi. Nih, yang nulis sing lungsang sana. Iya, nama niki becik miring sajeroning pamayan palumukoné. Dumadak rumadik terus itu kapanggih. Oh, sané tetujoné, sané niki asri niki. Niki ciri-ciri ada begini. Niki wénten nak ada nasib niki. Niki wénten gila selingkuh niki. Wah, ngawur. Tuh, gila. Tuh. Apa gila selingkuh? Gila selingkuh. Gila, G itu, Pak. Giat lestarikan alam. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup. Itu G. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup. Jangan asal cuma munyi selingkuh, kurenan timpal bagaimana? Orang selingkuh, orang sadar. Ya, betul benar. Oke. Oh ya, rian-rian ya jadi jalan. Sing dadi delok tunduk ya. Bukan loh. Mau bunuh dulu lengar. Main, main. Bisa kalau mau lengar. Pakai lo. Kalau main, main. Alas. Iya. Éh, murid TK. Ini orang murid TK. Wénten nak jegég. Napi, napi silem niki? Halo. Guys. Halo. Siapa, Kak? Siapa? Di mana? Dedari, Pak. Ya, Pak. Dedari ini. Oh, nika dedari, niki dedalu. Apa dedalu? Dedaro. Ada kan dedari, dedalu, kéné goban dedalu aja, Kak. Biar berdua nu masih jegég. Ini ratu yang mutu cedik ni munyi ni. Adé cara i mongkék dia. Nak saja mongkék koné. Nah, apa lah, apa lah? Pal, pal. Padahal masih nu hidup, oh. Cocok sih, Pal. Hah? Cocok. Aduh. Waduh, runcen. Aduh, nyangsang ilit dia. Benci ngajak ya sih, Cok. Ilit dia. Tepas, dah, dah. Cang nyak masih kan, yo. Cang nyak. Cang dijalin, cang, bangnya. Halo. Matakén, aé. Nawegang, tiang matakén. Niki genah pasramané nggih? Niki. Nggih. Wéh, wéh, wéh. Mau takon kan tiang tadi ya gemuk, muka adi. Tiang sing nawang. Nggih. Genah pasraman Banyu Biru. Genah niki nggih, pasraman niki. Banyu Biru. Sing dadi kenang Dor Bagong. Mun tu tiang aja murdo, tiang takon tu tadi ya gemuk, ya. Nak kena magnét tu kamu. Mangda tiang uning pasramané niki. Nggih, nggih. Niki pasraman. Pasraman. Iki pasraman Banyu Biru. Memang, nggih, nggih. Niki ampun, niki ampun. Ih, kang luwung ah. Kan mula ngalih pasraman Banyu Biru. Banyu Biru, paling dunian milah to. Iya. Akéh nah. Riki pasramané jagi idang nunas aja. Nawegang, jero istri. Inggih. Wih. Dah jadi sila biasa. Plos, plos gitu. Oh, nawegang, jero istri. Tiang mriki jagi nunas aja ring Cek. Pesan kata aku. Oh, pasramané bu bener nih. Bener pasramané Banyu Biru nih. Kan baju gadang. Nawegang, mangda sampunang titiang iwang atur, sira dados niragel nggih. Jero anak lanang, yén parindikan titiang sané takénang jero, wastan titiang gumanti Diah Argamanik. Kadué olih Ida Hyang Begawan iriki ring pasraman Banyu Biru. Putran Ida. Hyang Begawan iriki ring pasraman Banyu Biru. Tiang, tiang panyeroan mongkét, tiang mongkét. Oh, itu tuh, Ren, panyeroan. Ren. Jasa sing katakon. Sing katakon, maka luring, panyeroan doang. Ada yang kayak itu. Dini mara sih kita aja di belakang, trrrt, gitu aja. Pasramané driki. Gumanti patut. Oh, ragané driki. Gumanti patut. Ragaan kantun. Ragané kantun. Kénkén ya, Bal. Kéwala gelah kacunduk, kéné istri nak lu jikén. Jang cangkah di bisi. Iya, biasa tuh. Oh, biasa. Biasa. Biasa kénkén? Oh, ya, jang asal nangis, nah istri jang makita menang, nah, kan. Oh, ampun, nah, kan. Selahan dah. Kap. Jero anak lanang. Iya, iya. Mawali dados titiang medakin. Mangda nénten iwang gumanti sikian titiang. Jeroné puniki sareng tiga sapasira? Apa manorangan? Jaga adi bola. Adi, yén gelah uling di Merta Buana, muwin pesengan gelah, Radén Wira Cahya. Né parekan gelah makadua. Oh, tiang Inuyu, oko dadi raja kalebu. Iya, nama raja. Nunas lugra matur sisip titiang, Bli Agung. Bli Agung kénten ja titiang mapangawatur. Dados, dados. Mawinan kantos tedun mriki ka pasraman Banyu Biru, unteng kayun bliné pacang lunga kija? Sapuniki nggih, Adi. Yén mriki gumanti patut linggih Ida Hyang Begawan. Inggih. Ring pasraman Banyu Biru. Tetuek manah bliné, kayun bliné, lakar nunas aja ring Ida. Inggih. Yéning gumanti pisereng kayun bliné pacang tangkil ring Ida Anaké Lingsir ibun titiang, ngiring san sinarengan ka pasraman. Dumugi sida kapangguh ngiring Ida ibun titiang. Ih, yén asapunika, durus, Adi. Lan beli bareng, beli tangkil, jani kena izin. Iringan lah, gelis sinambang, inggih pasraman Ida. Susah nih. Sudah berjalan, ada yang berjalan, yuk. Kira tuh? Nyén nak kéngkén jatuh nenek. Uling dori, uling maluk, jak paling pajalan di nak kéngkén. Kan jati segera demen, kan, istri nak, nak ada istri nak dano, jati tiang, ten, ten. Nak kéngkén jatuh nenek. Uling jenik tiang ngayah dados wanjero driki. Oh. Kantos ka mabojog Jawa, tiang mangkin dados wanjero. Apa maksud bojog Jawa? Kéto. Oh. Ampun, kénten. Begitu? Kari cantik ya. Patut akéh aja penangkilnya nangkil, nyaru nunas urisoran, nyaru nunas baos, kénten. Ya, nak sekali ya nunas tirta mai ka pasraman, apa buin lantasné jani bibi nang jag suud-suud, jag pragat ngajum dogén gaéné. Men sira, men sané ajum titiang, Ida Istri sané iring riki ring pasraman, napi malih kairing antuk Ida Hyang. Boja kéto, kéwala di tepengané jani bibi, rasa wareg tan paneda, bungah tan nganggé, kéto rasayang gelah kayun gelahé jani. Apa té mawanan kéto? Liu penangkilané, liu sisiané rauh mai ka pasraman nunas aja marekapin. To kadén bibi suba nepukin pedidi. Titiang mantan ngerasa kenyel, malih makarya wédang, wénten nak tangkil malih makarya téh. Nah. Kénten nggih gayan duit titiang. Sangkaning nyén? Kadén luung dueg bibiné ngaturang ayah dini di pasraman. To mawanan liu sisiané teka tangkil mai. Kan ya sapunika, mangkin. Apa buin lantas jani ceningan ada dini. Oh, ngranang kayun gelah setata liang. Alih sebeté sing ada. Kéwala di tepengané jani dadi singsal. Apa té mawanan kéto? Sapunapi? Yé, bibi kadén suba ningeh kéngkén raos gelah semengané, Cening Ayu orin ngalih bunga. Durung rauh kantos kayang jani, kanti tengai suba sing teka. Yén dija kadén Sampun lah, raris wis pacang yoswana. Bener sing ada bunga nang akatih di pasraman. Titiang tungkul niki. Bener. Istri ngencanang parekan sané tangkil ta. Eh. Mongkén. Nah, titiang, titiang. Niki sampun maduwé uruk-urukané. Jag luung kenyem-kenyem. Orin ngalih bunga, nak muani teka mai ka pasraman. Nak gaé apa kejemané? Hah? Ampura titiang. Apa ampura? Dan becik né kénten. Becik sareng nyai né? Aku titiang sareng kalih ka taman. Mangkin polih nuduk tiga. Mau nanti ya dos. Manuduk né? Di jabakan. Drika ring taman, wau. Ratu, Ratu Da Istri, uningang titiang iki. Nyén to? Niki. Ah? Eh, uning titiang. Tawang bibi? Nih, lén dumun napi uning titiang? Pak Supatmo. Woi. Ih, yang kita Pak Supatmo, segera sira dados nih. Duh, biyen benéné paling tawang, lho. Paling tawang to, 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 nang landung to, patuh petuling siwak masih. Ané di tengah tawang. Tawang. Nggih. Terus Aji Pujana. Berarti. Oh, kantun. Kantun mersidang mangkin. Kakék, kantun mersidang. Kantun mersidang tuh. Mersidang, jantung yang datang. Wah, ini malih jebos kan, nak titiang tugasé ngrereh sekar. Tidak, awak ngurus niki wénten parekan rauh tangkil. Kal itu titiang tulung tuh. Oh ya, orang yang menékin. Ini kemang apa? Nak kuda. Menékin jak tiang mah. Eh! Menék. Jag menék. Heeh. Nggih. Jag nempel ada munyi ini menék. Cuma batas bébék. Nénten, titiang tugasé ngrereh sekar. Nika kéngkén titiang menék sekar. Oh, ngalih bunga menék. Menék, kaya doi, Doi apa lho, Rin? Sing ngidang ya. Mana ngidang? Sang mara ngidang. Ké di jogen. Ké di betén. Pamekas Déwa té, Cening Ayu. Né jani ibu matakon kapin ragané Déwané. Sing dadi Déwa makebangan. Kéngkén raos ibuné né suba liwat-liwat? Iraga dadi nak luh, pamelah ngaba kebajangan. Tundén ibu Déwa ngalih sekar. Kemudian, nak muani-muani mai aba ka pasraman. Nak kéngkén tunuké? Hah? Sing resep Déwa kapining raos ibuné? Ibu, nunas lugra matur sisip titiang. Iwang gumanti titiang. Kéwanten pinunas titiang, sampunang riyin ibu mapamiduka ring titiang. Menawi ngalih bunga-bunga sing ngaba, nak muani abana mai to. Nyén sing salah tampi, nyén sing ngedet di kétoné. Mangda ibu pawikan, naké lanang sané iring titiang tangkil ring linggih ibuné gumanti wantah putran tedung jagat iriki ring Mertabuana, Ibu. Tedung jagat? Iya. Ida Gusti Matur sisip titiang. Tan pasamadané yukti titiang ngrauhin mriki ka pasraman. Titiang Radén Wirajaya saking Puri Kertabuana titiang. Ing kéto ya bat ibu néné jagat. Inggih. Kagiat saja ibu, Ning. Buka nadaksara i Déwa tangkil marekapining ibu dini di pasraman. Mirib pada lakar raosang Déwa ya tetunas Déwa marekapining ibu. Duh, mawanan Déwa nadaksara mai tangkil ka pasraman. Né parek-parekané Déwa, Ning, adi moglong-moglong kéto, adi? Unteng panangkil tadi sapunika. Inggih. Oh, siki mangga. Inggih. Asiki nunas aja. Kalih nunas tamba. Yang ketiga, yang boleh ngelarang istri. Terus terang kan. Tetelu pajalané Déwané mai ka pasraman. Ané abesik Déwa lakar nunas aja. Inggih. Dadua, Déwa lakar ngalih rabi. Né tetelu lakar nunas tamba, kéto. Ya, sané pinaka unteng manah titiang. Bener? Wantah nunas aja. Tiosan ring punika, nunas tamba. Tiosan ring punika. Terus tiosan, tiosan. Nunas, nunas. Nunas. Nunas napi itu? Nunas aja mah. Nunas nasi. Hah? Oh, pengamu. Sodang, sodang, tadi. Iya, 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 mata wédang, wénten tuh, wénten. Nunas. Wénten. Nunas apa? Nunas, nah. Wéh, nak dija matur tuh? Mangkin, mangkin dumun, matur ké nak lingsir, napi matur ké niki, ké niki? Ini penyeruané mongkén gajiné. Ampun sekan. Oh, jadi ngerana. Titiang kan jagi nunas anak istri rabi, mriki. Ya kan? Rabi, beda. Rabi. Kan pelukuk kono kan, musuh udan sareng tiga. Uncang kayu gelah. Musuh udan sareng tiga. Né beling duur ampun kawin, né alit ampun marabian. Iki kéné ngono. Wow. Sekan Déwa kan utruni. Kan tiang nunas tamba. Sareng kénten nunas ajah. Nunas ajah. Nah, bénjangan yén sampun yang mengirim pamit, oh, tiang nunas. Jaga orang, jolin tuni kengkén. Malu, ah. Kelat, kelat ahin kéné, bodoh. Inggih, yén wantah kakang, inggih. Hai. Hai. Ini kamu apa? Ngidih-ngidih aja, masih, ah. Ngidih, ah. Itu ada penyeruan dua nih, Cak, anu, lagi. Cak, anu. Kéné sandum. Cang sisan pilih. Cang sisan pilih. Né, tanggal cang nyak, né, bebakas tahun jana. Woi. Aduh, bakat bola. Woi, itu. Ada cang bakat. Lolos gitu. Dagang jamu, dagang jamu. Waduh, tara triplek ya, tuh, apa kurang apa, tadi trupo ya. Woi, jana muda. Nggih. Pasti nu gitu perawan. Cening bagus i Déwa. Inggih. Yén kéto ja tetujoné Déwané teka mai tangkil ka pasraman, mautama pesan. Kéwala ampurayang ibu. Unduk i Déwa lakar nyuang pianak ibu. Yén jelagané saja ibu. Ngisiang kéwala keneh yén sing tawang. Jani ibu lakar matakon, Man. Ning. Aduh. Da i Déwa takut, da i Déwa jejeh. Né jani ibu matakon marep kapining Déwa. Ada kayuné Déwa né. Tiang wénten nika. Sono berangkat. Bo, bo, mulai bani, bo. Bo, mulai galak. Ah, terlalu Bo, bo, mulai galak. Bernafsu. Ini kena sandang. Kéné, kayun. Ibu, dados nadaksara pisan. Nak kéto ja pinunas dané déwané to. Kaselengagan gumanti manah titiang. Ning nak suba pantes i Déwa. I Déwa suba duur. Titiang. Kadén suba selaé tiban nu yusan i Déwané. Titiang, titiang nénten, nénten kayun. Oh, biang sariné. Ya, kan ada sih. Di ngawang-ngawang dah kita jadi Déwa né. Da Déwa takut, da Déwa jejeh, ibu nak sayang marep kapining Déwa né. Ibu ampurayang pisan titiang ibu. Iya. Titiang nénten purun. Purun, purun. Purun nulak. Oh. Ah, jangan, jangan. Gedé kukulah. Gedé kukulah. Nénten, nénten purun nulak. Kenyem i Déwané manis saja. Amongkén i Déwa ngajeng madu. Ada, Emir. Patah cerai ibuné. Engkén. Manis. Manis, manis. Manis gulané. Ngiring gelis tiang katahan. Ya, rumah tangga, panglungsur titiang, ngawit rahinané mangkin titiang pacang. Dinané jani lakar juang dia orang. Nunas ajah dulu. Oh, nunas ajah. Yén sampun titiang polih ajah-ajah. Bénjangan yén sampun wénten déwasa ayu. Rikala punika jaga pamitang titiang. Ning, bagus i Déwa kéto masih cening ayu. Rasa angayu bagia kayun ibuné. Apa, i Déwa? Nyak adung. Jegég kalawaning bagus. Yén seneng ngelah calon mantu buka kéné. Alep, bagus, potongané luung. Putran gelah masih kéto jegég listu ayu. Dija lah kuwi ya, Mbak. Nah, katebenan apa kaluanan? Nawarang titiang tuh, nawarang titiang. Engkén. Ida jaga kénten tuh. Lakar marabi? Nggih. Hah? Né, ada kayun. Salah ngiring Ida. Nén, malu da ngiring. Ini nak malajah malu. Malajah dini. Oh, ini bang malajah. Ada nongol malajah. Lo ngaé kopi. Ngaé bubuh. Bubuh itu misi. Bubuh ngolongo. Oh, kadén nak bubuh nasi nyén. Nah, nah, nang prakata moto malu. Né kéné jani beté madaya. Iya. Satondén Ida lakar nunas ajah. Iya. Awit i Déwa malajah lan ngasih di bakti maring di malajah. Nah. Pang luung pajalané Déwa nunas ajah di pasraman. Pang sing ada né kéné niki. Oh. Lah bareng-bareng nasi dari Ida sayang sama. Semua sampun persiapan titiang. Dumogi napi sané apian titiang sanipun. Astungkara né. Oh, iya, masuk lagi. Mulukan, mun mulukan.